Sámi servodagas váilot oahpaheaddjit ja sámi oahppit dárbbašit áigeguovdilis ja áŋgiris oahpaheddjiid geain lea nanu fágalaš máhttu. Mun lean Jussen Ánte Iŋggá Inger dahje Inger Marlene Eira. Mu namma lea Anna-Stina Svonni ja mun barggan sámegiel oahpaheaddjin. Muv namma la Sanna Maria ja mån lav julevsámegiela åhpadiddje. Mov nomme lea Laila Gunilla Wilks, manne åarjelsaemien gïeline barkeminie. Muv namma leä Sara-Helén Persson, månne bargab ubmejensámien giälane skuvlane, kursane jah mánájgüjme. Sámegiel oahpaheaddji lea máilmmi somámus bargu. Danin go juohke beaivvi mun beasan nannet oahppi giela ja sámi identitehta. Vihkele saemien aerpievuekieh jïh gïelem nænnoestidh. Vihkeles gaajhkh mah sijhtieh maehtieh nuepiem åadtjodh gïelem lïeredh. Muv miälan mihttá leä ájnas ahte gájkka juhka sijth lierrat jah barggat giälijne åžžuoh dav. Oahpaheaddjeoahpus deattuhuvvo sámi oahppanoaidnu, bargovuogit ja sámi árbevirolaš bajásgeassin. Åhpadiddjeåhpadus ij la beru nannustahttám gielav. Dat la aj vaddám munji ájádusájt gåk mån sidáv barggat åhpadiddjen ja mij la ájnas munji. Gielas lea hui stuorra váikkuhus gulahallamii ja mearkkašupmi oktavuođas. Oza sámi vuođđoskuvlaoahpaheaddjeohppui.